Gutpela Sindaun 21, lain 21, i tok olsem, "Sapos man i bihainim stretpela pasin, na pasin bilong laikim tru ol arapela, em bai i stap gut, na bai ol i mekim stretpela pasin long em, na givim biknem long em." Bai mi ritim long English tu. "Whoever pursues righteousness and kindness will find life, righteousness, and honor." Brata na sista bilong Bikpela Jisas Krais, yumi bin wok long ritim sampela wiks long buk Proverbs, o Gutpela Sindaun, long Bible reading program long sios bilong yumi. Ating sapos yu skelim dispela buk, yu bai ting olsem planti gutpela tingting i stap insait long dispela buk. Em i givim yumi planti gutpela stia laip bilong yumi. Na Solomon, em i raitim planti ol Proverbs, na em i saveman tru. He was a wise man. Na God em i givim em dispela gutpela tingting. Tasol, nogut yu ritim sampela bilong ol dispela Proverbs na yu ting olsem, "Mi no klia. Dispela em i tru o nogat? Mi laik olsem em bai tru, tasol mi no klia em i kamap tru o nogat." Bikos mi skelim planti pasin nogut i kamap na, ei, dispela tok em, maybe i no tru. Bai mi kisim tupela Proverbs tasol, olsem ol tok piksa. Proverbs 14, lain 11. Gutpela Sindaun 14, lain 11, i tok olsem, "Lain famili bilong man nogut bai i bagarap na pinis olgeta. Tasol lain bilong stretpela man bai i kamap strong moa yet." Tingim. Sapos yu stretpela, na yu stap wantaim Bikpela, olgeta samting long laip bilong yu em i strong. Yu no gat hevi i stap. Yet yu bai lukim hevi. Ol man nogut ol i stap, na ol i kisim bagarap. Sampela taim, ya, sampela taim, ol i jas kisim na kisim na kisim planti samting. Ol i mekim ol pasin nogut long ol, ol i kisim planti mani, ol dispela. Olsem wanem long dispela tok bilong King Solomon? Olsem wanem long dispela tok Holi Spirit yet i givim long Solomon? Em i tru? O nogat? Sometimes it seems that the righteous never get anything good, and the wicked just get everything good. Are these proverbs true or not? Skelim narapela, Gutpela Sindaun 17, lain 20. Man i save tingting nogut na toktok nogut oltaim, em bai i no inap stap gut. Nogat. Em bai painim trabel tasol. Sampela taim yu ting olsem, yes, em tru, sampela man ol i mekim nogut, ol i kisim trabel. Tasol narapela taim, ol i mekim nogut, na ol i no kisim trabel. Ol jas kisim planti ol gutpela samting tasol. Olsem wanem nau, Solomon? Yu kisim tok bilong Holi Spirit tru o nogat? Bai mi ting wanem long dispela? Ating teks bilong yumi tu em i wankain liklik. Olsem, "Whoever pursues righteousness and kindness will find life, righteousness, and honor." Sapos yu dispela kain man o meri i bihainim stretpela pasin, pasin laikim, yu bai kisim laip, yu bai kisim ona, yu bai kisim ol stretpela samting. Planti taim yu bai ting olsem, "Nogat. Mi hatwok long bihainim Bikpela, tasol mi no kisim wanpela gutpela samting." Olsem wanem, Solomon? Yu saveman o nogat? Tasol yet God i putim dispela tok long em. Em laik olsem yumi klia long sampela samting. Sometimes yumi gat sampela askim long sampela Proverbs, ol i tru o nogat? Na bai mi putim narapela askim tu i kam wantaim dispela askim. Olsem, Jisas Krais i stap long ol dispela Proverbs o nogat? Em samting bilong ol Kristen tasol o nogat? Because maybe planti ol haiden man bai mekim dispela sem tok. Is Jesus Christ in Proverbs or not? Last week yumi harim wanpela sermon we em tok, i tok olsem, lo na profet ol i kamap tru insait long Jisas Krais. Jisas inapim olgeta samting long olpela kontrak. Proverbs tu. Jisas i stap long Proverbs tu o nogat? Na mi tok olsem. Dispela samting bilong Proverbs, em i tru. Em i tru na tru olgeta, bikos em stap long tok bilong God. God em i givim dispela long Solomon long skulim yumi long planti samting. Na tu, Jisas i stap insait long Proverbs. Ating nau moning bai yumi klia long dispela tupela samting. So maybe yu ting olsem dispela proverb i no tru, bikos i no kamap long laip bilong mi yet. Mi bihainim Bikpela, tasol mi no kisim gutpela samting. So yet proverb em i tru. Tru, Jisas i stap insait. Jisas inapim ol dispela proverbs tu. So bai yumi harim tok long dispela sermon, bai yumi tok long dispela Proverbs 21:21, long dispela het tok, Solomon i skulim yumi long stretpela pasin. Bai yumi skelim tupela samting long dispela verse. Namba 1, em bihainim stretpela pasin. Na namba 2, em kisim stretpela pasin. First half long dispela verse em tok olsem, sapos man i bihainim stretpela pasin, na pasin bilong laikim tru ol arapela. Em samting bilong bihainim. Em samting bilong bihainim strong. Long Tok Inglis em pursue. Yu no just bihainim na walk along behind, nogat. You pursue it. Yu laikim dispela samting na yu bai painim, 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 na yu kisim. Jisas tu em stori long dispela. Yumi ritim long Matthew 5, lain 6. Ol manmeri i laikim tumas long bihainim stretpela pasin, ol wankain pasin olsem man i hangre tru na i laikim tumas long kisim kaikai na i dai long wara. Em ol i ken amamas. Na taim Solomon i tok long bihainim stretpela pasin, em tok olsem, em wankain olsem yu bihainim kaikai. Sapos yu no kisim kaikai, yu bai dai. Sapos yu no kisim wara, yu bai dai. Dispela kain bihainim stretpela pasin em olsem, mi laikim dispela stretpela pasin. Mi laikim dispela pasin bilong laikim narapela. Mi laikim tru, na mi bai bihainim, bikos sapos mi no mekim olsem, mi bai dai. Em dispela kain bihainim, painim, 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 bikos sapos mi no painim, bai mi dai. The pursuit of righteousness. Without it, we will die. Yu no ken ting olsem, dispela em bai just kamap nating. Painim stretpela pasin olsem, okay, bai mi just mekim liklik samting, nogat. Em i hatwok long bihainim stretpela pasin. We have to pursue it. Yumi mas wok long painim na bihainim dispela stretpela pasin tru. Bikos tru tumas i no kamap stret long bel bilong yumi. Sapos yu larim olpela bel bilong yu i stirim yu, yu no bihainim ol dispela pasin. Yu no inap bihainim stretpela pasin. If you follow your old nature, you won't pursue righteousness. You will pursue wickedness, na ol pasin nogut tasol. Yumi nidim Holi Spirit long strongim yumi long bihainim stretpela pasin. Bikos tru tumas, long olpela bel yumi, bai yumi bihainim ol pasin nogut tasol. Yumi yet, narapela man tu. Yumi no ken kirap nogut taim narapela man i bihainim pasin nogut, bikos em yumi tu bai mekim wankain, sapos Holi Spirit i no stap long bel bilong yumi. Taim narapela i bihainim pasin nogut, yumi mas strongim em olsem, yu no ken bihainim dispela, em samting long olpela bel, yu mas bihainim dispela stretpela pasin tasol, pasin bilong Bikpela. Righteousness. Righteousness. Bihainim stretpela pasin. Em i min olsem yu bai bihainim ol samting i stret tasol. Na yu no laik bihainim dispela narapela samting i no gutpela. Nogat. Wanem mining bilong dispela righteousness? Bihainim stretpela pasin. Bai mi just kisim piksa long wanpela clay saucepan, clay pot. Man i wokim clay pot long mekim wanem samting? Putim kaikai. Putim kaikai insait, na yu putim long paia. Na kaikai bilong yu bai kuk, na bai tes gut olgeta. Clay pot is for cooking in. Na sapos yu wokim clay saucepan, na em i wok gut, yu ken tok olsem, em stretpela, em stret, em i wok gut, em i no bruk, na kaikai bai fall out, nogat. Gutpela saucepan graun bai holim kaikai, em bai stap long paia, em bai kukim kaikai gut. Yu ken tok olsem, em wanpela gutpela saucepan, bikos em mekim wok bilong em. A good clay pot does what it's designed for. Kukim kaikai. Yumi tu, ol manmeri. Yumi no stap olsem saucepan graun. Yumi stap olsem ol manmeri. So Bikman i wokim yumi. Em i wokim yumi, na yumi gat wok long yumi. Bilong wanem God i wokim yumi? Long givim glori long em. Long givim glori long em. Em namba wan wok bilong yumi. Olgeta arapela samting yumi mekim long dispela graun, em bilong givim glori long em. Sapos yu stap long skul, em bilong givim glori long em. Sapos yu wok long gaden, em bilong givim glori long em. Sapos yu wok bisnis, em bilong givim glori long em. Sapos yu lotu, em bilong givim glori long em. I no kisim samting long yu yet. Olgeta samting em bilong givim glori long God. Sapos yumi stretpela, em i olsem yumi mekim olgeta samting God i mekim yumi, God i wokim yumi long mekim dispela samting, givim glori long em. Olsem stretpela saucepan, em bai kukim kaikai bilong yu. Stretpela man bai givim glori long God long olgeta wok bilong en. Dispela moning yumi harim lo, lo blo God, na em i givim stia lo wanem samting i stretpela. Lo bilong God em i skulim yu olsem, dispela samting na hau mi wokim yu, na hau bai yu stap stretpela. Tru tumas, yumi olsem ol saucepan i bruk olgeta. Yumi no stap olsem gutpela saucepan, we mipela inapim olgeta wok God i makim yumi long mekim. We're broken pots. Completely broken. Yumi no inap bihainim dispela lo bilong God. Yumi no inap stap stret long wok bilong yumi yet, long strong bilong yumi yet. Yumi no inap. Tru tumas, planti samting ol bai pulim yumi na pasin bilong yumi i no stret. Planti taim yu stil long ol arapela. Kisim samting God i givim long ol arapela, na yu tok olsem, mi tok olsem, mi kisim long mi yet, bikos mi laikim. Planti taim yu belhat long narapela. Na yu daunim narapela man God i bin wokim olsem em yet. Planti taim long toktok long yumi, yumi no save apim narapela. Yumi save daunim narapela na apim yumi yet. Yumi no givim praise long God for this. Tru tumas, yumi no inap stap stret long strong long yumi yet. Tasol long tok bilong Solomon, na tok bilong Jisas yumi harim tu. Trupela Kristen i gat hangre long bel bilong em, long mekim ol dispela stretpela pasin. Long stap stret long ai bilong God. Em i no laikim ol dispela samting nogut. Em birua long ol dispela samting. Em bai mekim tasol em i birua na em i feel sori long olgeta sins bilong em. Em i gat hangre long stap stret, long givim glori long God. Solomon tok long stretpela pasin, righteousness. Na tu long dispela ves em tok long pasin bilong laikim tru ol arapela, love, kindness, faithfulness. Dispela em i tok long love bilong God, we em i givim em yet long ol lain bilong em. Tingim, God i mekim promis long ol tumbuna olsem Abraham. So em bai stap faithful long ol lain tumbuna bilong Abraham. He'd be faithful to Abraham and all his descendants. Em inapim dispela promis. Bikos planti taim ol pikinini bilong ol Israel em ol bikhet na bikhet nabaut. Lotu long giaman god, mekim kain kain pasin nogut. Olgeta taim God i salim profet, tok olsem, "Yupela kam bek long mi. Mi laikim yupela. Mi no inap givap long yupela, bikos yupela ol pikinini bilong mi. Mi makim yupela. Yupela mas kam bek long mi." It's the love of God. Dispela kain love. Yumi tu i mas i gat hangre long em. Stretpela pasin, love. Yumi mas i gat hangre long lukim dispela long laip bilong yumi. Yumi no ken tok olsem, "O, mi wanpela clay pot i bruk pinis. Mi no inap." Yu ken askim God long strongim yumi. So dispela hangre i mas i stap long kisim righteousness and love. Long soim righteousness and love long ol pasin bilong yumi, long tingting bilong yumi. Yes, yumi ol sinner. Yes, we are broken pots. Tasol skelim bel bilong yu. Dispela hangre i stap long bel bilong yu? Dispela hangre for righteousness i stap long bel bilong yu? Dispela hangre i stap long soim pasin laikim i stap long bel bilong yu tru. Tingim, next week, yumi ol memba bai kisim Holy Communion. Yumi bai kisim kaikai na dring bilong Bikpela. Em i strongim yumi long Jisas Krais, em i dai long diwai kros long sins bilong yumi. Yu gat hangre long kisim Jisas Krais? Yu gat hangre long kisim dispela bret na dring bilong communion? Yu gat hangre long kisim righteousness na lusim olgeta pasin long dispela graun? Yu hangre tru long dispela? Yes, em tru, olsem strong bilong yumi em i wik. Planti taim yumi amamas long mekim sin. Yumi amamas long go bek long dispela sin. Olsem dok em traut, em i go bek long dispela kaikai. Em, yumi save mekim. Em so olsem yumi yet i no inap bihainim ol dispela stretpela pasin bilong Bikpela. Yumi yet i no inap bihainim lo bilong God. Yumi yet i no inap kamap olsem wanpela stretpela sospen. Nogat. Nogat tru. Em i mas kam long Bikpela tasol. Our righteousness comes from God alone. Planti taim long buk Baibel, God i tok olsem, righteousness em i wankain olsem salvation. Stretpela pasin bilong God em i wankain olsem em i kisim bek ol manmeri bilong em. Yumi skelim wanpela tasol, Isaiah 51. Isaiah em i pulap long dispela kain tok, olsem righteousness of God, stretpela pasin bilong God, em wankain olsem em i kisim bek ol manmeri bilong em. Isaiah 51, lain 5. Sori, i no tru, i no klia olgeta long Pidgin Baibel. Mi ritim long Pidgin pastaim, na bihain bai mi tok long English, na bai mi klirim gen. Olsem Isaiah 51, lain 5, God i tok olsem, taim bilong mi long helpim ol, o actually tok olsem, taim bilong mi long soim stretpela pasin na kisim bek ol em i kamap klostu pinis. My righteousness draws near, my salvation has gone out. God i tok olsem, stretpela pasin bilong mi em i kamap klostu. Em i wankain olsem salvation i kamap klostu. Ol stretpela pasin bilong God, em i kisim bek ol manmeri bilong em. Na em i kolim ol stretpela manmeri. Dispela em i stretpela pasin bilong God i bung wantaim lav bilong God. Nupela kontrak em i kamap klia moa yet. Long Rom chapter 1, Pol i tok long dispela. Rom 1 lain 17. Long gutnius God i soim yumi pasin em i mekim bilong kolim yumi stretpela manmeri. Yumi mas bilip, na em i ken kolim yumi stretpela manmeri. Long wanem, long rot bilong bilip tasol yumi inap kamap stretpela manmeri long ai bilong God. Em i olsem tok i stap long buk bilong God, ol manmeri i bilip, bai God i kolim ol stretpela manmeri, na ol bai i stap laip. Taim Solomon i tok olsem, bihainim stretpela pasin, em i pointim yumi long Jisas Krais tasol. Because our righteousness is in Christ alone. Em i klia olgeta long nupela kontrak. Our righteousness is in Christ alone. Long Jisas Krais, God i kolim yumi stretpela manmeri. Em i bikpela samting olgeta. Bikos yes, yumi save pundaun long sin. Tasol God i tok olsem, mi kolim yu stretpela pinis. Bikos Jisas i dai long ol dispela samting nogut long yu. Long ai bilong God, yu stap stretpela pinis. Bikos God i makim yu long marimari bilong em. Em i kisim bek yu. Em i kisim bek yumi. Nau bai yumi mekim wanem samting? Nau bai yumi mekim wanem samting? Yumi stap stretpela pinis long ai bilong God. Nau bai yumi mekim wanem samting? Bai yumi sin moa na tok olsem, God, mi sin, tasol yu mekim mi stretpela pinis. Bai amamas long sin? Nogat. Yumi bai gat hangre long bihainim ol stretpela pasin. Kisim strong bilong God na bihainim ol stretpela pasin. Bai mi givim liklik tok piksa. Wanpela man i gat liklik bisnis, i gat trade store. Em i salim ol kaikai, ol rais na tinpis na ol kain samting olsem. Na em i kam lapun pinis na em tok olsem, tokim pikinini bilong em olsem, oke, pikinini, taim mi lapun pinis, taim mi dai, yu bai kisim dispela bisnis bilong mi. Dispela trade store em bai kamap samting bilong yu. Yu bai ranim gut, em bai bisnis bilong yu. Mi promisim yu olsem, em samting bilong yu. Em olsem, em samting bilong yu pinis. Orait pikinini tingim dispela. Em ting olsem, ei, taim mi bikpela, mi mas ranim dispela trade store. Mi mas ranim dispela bisnis gut. Papa, mi mekim bikpela wok long sanapim dispela stua. Nogut taim mi kisim ples bilong em, mi bai pundaun na em jas bagarap. Nogat. Mi bai stadi gut olsem hau papa i ranim dispela bisnis, hau em i raun long taun long baim ol kaikai long ol wholesale. Maybe bai mi kisim wanpela skul long marketing o long bisnis. Bai mi gat gutpela save na tingting. Bai mi hatwok, bai mi kamap gutpela bisnisman tu, long bihainim papa bilong mi. Papa i tok pinis olsem, em bisnis bilong yu. Tasol pikinini i no inap tok olsem, oh, nais, ya, bai mi jas malolo nau na kisim ol samting. Nogat. Pikinini bai hatwok yet. Pikinini bai hatwok yet. Bai make sure that dispela bisnis bai ran gut taim em i kisim ples bilong papa. Em i tok piksa tasol. Em i no wankain olgeta long hau yumi stap stretpela long ai bilong God, tasol trupela tok em i olsem, God i makim yumi stap stretpela. Em i makim yumi pinis. Em i kolim yumi stretpela pinis. Em i amamas long dispela. Bai yumi mekim wanem? God i kolim yumi stretpela na yumi bai bihainim ol samting nogut? Nogat. God i kolim yumi stretpela. Bai yumi kisim strong long Holi Spirit, na bihainim ol dispela stretpela samting. Givim glori long em moa na moa yet. Yumi pas wantaim Krais, yumi gat bikpela hangre long bihainim pasin long em. Kamap wankain olsem em. Yumi bai les long mekim sin. Yumi bai askim God long forgivim ol sins bilong yumi. Na sori tru long sin. Na hangre long stretpela pasin, long strong long Spirit. Orait yumi kamap long namba 2 poin, kisim stretpela pasin. Bikos namba 2 samting long dispela text, Proverbs 21:21, em tok long kisim sampela samting. Whoever pursues righteousness and kindness will find life, righteousness, and honor. Yu bihainim ol stretpela pasin, yu bihainim dispela pasin laikim, yu bai kisim sampela gutpela samting. Planti gutpela samting. Think about it. Solomon em tok olsem, yu painim dispela tupela samting, stretpela pasin, pasin laikim, yu bai kisim, i no dispela tupela samting, tripela samting, moa na moa yet. Life, righteousness, and honor, yu bai kisim. Yu bai kisim blessing. Olgeta pasin bilong yumi i gat kaikai. Gutpela, stretpela pasin, pasin nogut tu i gat kaikai. Sampela manmeri bai ting olsem, bai mi kisim shortcut rot. Mi laik kisim ol blessings, mi laik kisim laip na kisim ol gutpela samting long God. So mi go long shortcut rot. Bai mi kisim shortcut rot. Mi kisim gutpela samting. So wok long bribery. O wok long mekim sampela pasin i no stret long bisnis bilong ol. O i wok long stil. O i go bek long ol tumbuna pasin long painim sampela helpim long dispela hap. Ol i ting olsem, em shortcut long kisim gutpela laip. I no stret olgeta, tasol wanpela shortcut long kisim gutpela samting. Tasol dispela i no shortcut long kisim laip. Em i shortcut i go long dai tasol. Proverbs em i klia long dispela long planti hap, bai mi ritim wanpela tasol lain, Proverbs 11, verse 19. Ol man i strong long bihainim stretpela pasin, ol bai i kisim laip. Tasol ol man i strong long mekim pasin nogut, ol bai i dai. So wanem shortcut yu ting bai kisim laip, em i no inap kisim laip. Em bai dai, sapos yu no pas wantaim Krais. Em kaikai bilong lusim Jisas Krais na the righteousness of God. Em tru, maybe yu no inap dai dispela de. Tasol God i gat taim long em. Planti taim yumi lukim ol man bilong dispela graun ol i mekim pasin nogut. Yu ting olsem, "Hey, they're just getting away with everything." Ol man wok long bribery, na stil, na giaman, na nogat man i kotim ol, no kalabus, o kisim wanpela punishment. God i no lukim dispela? Nogat. Ol bai kisim pe? Nogat. So often we see people getting away with evil. It seems they will never be punished for it. Olsem wanem? Dispela kain samting i no nupela. I no samting bilong nau, 2013 tasol. I no samting bilong PNG tasol, nogat. Em kamap long Israel tu. Na planti ol Israel i gat askim long God, "God, wai? Wai ol dispela man ol i save mekim pasin nogut, ol i kisim ol gutpela samting tasol? Na mi, mi laik bihainim yu na mi rabisman tasol. Olsem wanem, God?" Bai yumi ritim Psalm 73. Buk Song 73. Em stap long page 771. O bai yumi go long lain 3, 772. Mi no gat taim nau long ritim olgeta ves bilong dispela song, tasol maybe bihain long haus yu ken ritim olgeta. Bai mi just skelim wan wan ves nau. Asaf em man i raitim dispela song. Em i gat samting askim God. Olsem wanem long ol dispela man i mekim pasin nogut? Why is everything going so well for them? Buk Song 73, lain 3. Long wanem, mi lukim ol man nogut i kamap maniman, na mi mangal long ol samting bilong ol dispela bikhet man. Tru, a? Yumi save mekim olsem? Ting olsem, ei, em mekim pasin nogut, na em i kamap maniman, mi tu mi laik kamap olsem. Bai mi kisim sotkat long em tu. Lain 4. Ol i no save kisim pen long bodi bilong ol. Ol i strongpela man, na bodi bilong ol i gutpela tasol. Ol i no save karim ol hevi, olsem ol arapela man i karim. Ol arapela man i save kisim ol kain kain hevi, tasol dispela kain samting i no save kamap long ol. Lain 14. Em i tok long ol man nogut. Em ol kisim ol gutpela samting na lain 14, Asaf yet em tok olsem, "Long wanem, God, yu givim pen long mi long san na long nait, na olgeta moningtaim yu mekim save long mi." Planti taim yumi bai gat dispela askim, "God, wai yu givim pen long mi? Dispela narapela man nogut, em i just kisim planti, planti blessings. Wai?" Asaf i gat samting, gutpela tingting. Lain 17. God, mi traim i go, i go, inap long taim mi go insait long haus bilong yu. Mi stap long haus bilong yu, na tingting bilong mi i klia. Na mi save long ol samting bai i kamap long ol man nogut. Yu mekim ol i wokabaut long rot i wel moa yet. Na yu mekim ol i pundaun, na ol i bagarap olgeta. Ol i bagarap kwiktaim tumas, na dispela dai bilong ol em i nogut tru. Tru, ol bai kisim bagarap. Maybe no nau, maybe no tumora. Tasol God i makim taim bilong ol. Yumi no ken ting olsem, "O, ol i kisim gutpela samting nau, bai mi mekim wankain pasin bilong ol, na bai mi kisim gutpela samting tu." Nogat. Bikos long taim bilong God, God bai mekim save long ol. Tasol mi, Asaf i tok long lain 28, tasol mi, mi stap klostu long yu. Na dispela i gutpela tru. God Bikpela, yu banis tru long mi. Na mi laik tokaut long olgeta samting yu bin mekim. Yes, God i gat taim long em long mekim save long ol manmeri. Em i gat taim long em. Yumi bai kisim laip tu. Yumi bai kisim ol gutpela samting. Maybe i no nau. Maybe i no tumora. Maybe i no even long dispela laiptaim yumi laik pundaun pinis. Tasol God i gat planti gutpela samting long givim yumi. Pasin i no stretpela, em i no inap stap. God bai mekim save long ol dispela lain. Tasol yumi ol Kristen, God i kolim yumi stretpela pinis. Sapos yu bilip tru dispela, yu bai gat hangre long bihainim ol stretpela pasin. Yu no laik kisim sotkat long ol pasin nogut, nogat, bikos yu klia olsem dispela i rot bilong dai. Dispela tasol, stretpela pasin insait long Jisas Krais bai givim yu laip. Dispela laip i stap oltaim, oltaim. Yu bai stap gut oltaim, oltaim. Dispela gutpela laip i stap nau tu. Bikos yes, taim yu dai, taim bodi bilong yu go daun long matmat, yu no trupela dai. Em i pinis long dispela hap bilong laip bilong yu. Dispela hap bilong laip bilong yu, dispela graun, em i liklik tasol. Dai em olsem long opim dua i go long gutpela laip olgeta. Laip bilong yu bai kontinu long gutpela ples olgeta. Bihain God bai kam daun long wokim nupela graun, yu bai stap amamas wantaim em oltaim, oltaim, long gutpela graun. Olsem God i wokim Adam na Iv, long preisim nem bilong em long gutpela graun. Preisim nem bilong em long gutpela wok ol i mekim. Yumi bai stap olsem oltaim long God. Solomon i tok olsem, yumi bai kisim laip. Sapos yumi bihainim stretpela pasin insait long Jisas Krais, na kisim stretpela pasin bilong em, na karamapim sin bilong yumi, yu bai kisim laip. Na tu yu bai kisim stretpela pasin, o bai mekim stretpela pasin. Will you? Yes, because long ai bilong man, sometimes ol bai tok nogut long yu, tasol ol mas luksave olsem, yu stap wantaim Jisas. Ol i no inap givim tok long yu, bai kam bek long ol yet. So bikpela samting moa. Stap stret long ai bilong man, em i liklik samting. Man i amamas long yu, em i liklik samting tasol. Man i birua long yu, dispela tu i liklik samting. So hau yu stap wantaim God? Yu stap stret long ai bilong God? Sapos yu pas wantaim Krais, yes. Yu stap stret long ai bilong God. Nogat wanpela samting i ken pulim yu long God. Las samting Solomon i tokim olsem, yu bai kisim ona. Ol bai givim biknem long yu, taim yu bihainim dispela stretpela pasin bilong Jisas Krais. Em tru, long dispela graun, sapos yu bihainim stretpela pasin, ol man bai luksave long dispela. Maybe no olgeta man, sampela man bai jas kranki olgeta. Tasol sampela bai luksave olsem, ei, dispela man em i man bilong bihainim stretpela pasin. Yu no ken kisim dispela biknem long yu yet. Don't take the honor yourself. Kisim i go long God. Because God em i wokim dispela stretpela pasin long bel bilong yu. Long pasin bilong yu. Na ol tu, ol i ken preisim God, taim ol i lukim gutpela pasin bilong yu. Sampela taim, taim yu ritim buk Proverbs, yu ting olsem, sapos mi stap wantaim God, mi bai kisim planti blessings from dispela graun. Olsem. Tasol, ating nau em klia olsem, bikpela samting yu kisim, em yu stap stret long ai bilong God, long Jisas Krais tasol. Em i winim olgeta samting long dispela graun. Yumi no ken fokus long dispela graun, yumi tingim Jisas Krais. Yumi bai stap wantaim em oltaim, oltaim. Long dispela graun yu bai bungim hevi. Even long Matthew 5, yumi ritim dispela, Jisas tok olsem, yu bai bungim hevi, because yu autim nem bilong mi. Olsem ol profet ol i bungim hevi, because ol i autim nem bilong mi. Tasol yet, yu ken amamas. Yet, yu ken amamas taim yu pas wantaim Jisas Krais. Yu bai stap laip oltaim, oltaim. Na yu bai givim glori long God oltaim, oltaim. Yu bai wantaim stretpela sospen. Yu bai mekim olgeta samting, taim yu stap wantaim God, yu bai mekim olgeta samting God i wokim yu long mekim. Yu bai stap stretpela olgeta, perfect in the eye of God. Oltaim, oltaim. Na long dispela, yumi olgeta i ken amamas. Tru. Kam, yumi prea. Papa God long heven, mipela kam long yu dispela moning. Mipela confessim olgeta sins bilong mipela. Even long dispela moning, even long lotu taim, mipela bin sin. Tasol mipela askim yu, rausim ol dispela sin. Larim mipela stap stret long ai bilong yu. Because yu, God, yu salim Jisas, em i dai long diwai kros, na mipela ken stap klin long ai bilong yu. Mipela tok tenkyu long Jisas Krais. Papa God, sin em i wanpela bikpela struggle yet long laip bilong mipela. Plis God, strongim mipela long dispela struggle. So mipela bai lusim sin na lusim ol traim i kamap long laip bilong mipela, na sanap strong long bihainim yu. God, plis strongim mipela. Mipela i wik olgeta. Tasol yu gat olgeta strong. Plis God, harim prea bilong mipela. Long nem bilong Jisas Krais tasol, i tru.